महासत्व, बेसन्तर व अंगुलिमाल बाखं अप्वःसिनं न्यने यय्कादीगुलिं थौं श्यामावतीयागु बाखं ब्वनेत्यना। ब्वनेत्यनागु बाखं सफूया नां श्यामावती खः। थ्व बाखंया भाय् हिला बिज्याःम्ह श्रद्धेय भिक्षु विवेकानन्द खः। सफू नेपाल सम्बत 1082 सालय् वसपोल स्वयम् हे पिकया बिज्याःगु जुल। बाखं ब्वनेत सफू चूलाका ब्यूम्ह किशोर धुसःयात सुभाय् बिसें बाखं ब्वनेत्यना। ब्वनेत्यनागु बाखंया नां खः श्यामावती। बाखं थथे न्ह्याइ। श्यामावती। अप्पमादो अमतपदम् ति थुगु धर्मदेशना शास्ता कोसम्बी घोषितारामय् बिहार याना बिज्यानाच्वंगु बखतय् श्यामावती प्रमुखं मेपिं 500 मिसापिं व मागण्डी प्रमुखं मागण्डीया 500 थःथितिपिं मृत्यु जुयावंगु कारणय् हयाः आज्ञा जुया बिज्याःगु जुल। न्हापायागु खँ, न्हापा अल्लकप देशय् अल्लकप धइम्ह जुजु छम्ह दु। हानं बेठदीपक देशय् बेठदीपक धइम्ह जुजु छम्ह नं दुगु जुयाच्वन। थुपिं निम्ह मचांनिसें तसकं मिलय् चलय् जुया वयाच्वंपिं पासापिं नं खः। थुमिसं छम्ह हे गुरुयाथाय् च्वनाः विद्या अध्ययन यात। अले शास्त्र विद्यां पारंगत जुयालि थःथः अबुपिं परलोक जुया वसेंलि थःथःगु अधिकार अनुसार राजछत्रं कुयाः 10गू 10गू योजन दुगु देशय् राज्य यानाच्वन। थुपिं जुजुपिं बेला बखतय् नापलानाः एकान्तगु थासय् च्वनाः धर्म सम्बन्धीया खँ छलफल यानाः थथे धयाच्वनी। थ्व संसारय् सत्त्वपिं जन्म जुइ, बुरा जुइ, अले सिनावनी। तर सिनावनीगु बखतय् न्ह्याक्व हे माया यानाः नापं नयाः नापं च्वनाः नापं द्यनाच्वंसां नं लिसें वइपिं सुं दुगु खने मरु। थ्व थःगु धयाच्वंगु शरीर हे नं त्वःता वनाच्वन। थुजाःगु हीनगु, तुच्छगु, असारगु गृहस्थाश्रमय् च्वनेगु सार हे छु? नु, झीपिं प्रव्रज्या जूवने धकाः सल्लाह यानाः इमिसं राज्य, श्री सम्पत्ति, धन दौलत दक्व फुक्कं थःथः काय्‌पिन्त लःल्हानाः थुपिं निम्हं ऋषि भेष धारण यानाः हिमाल पर्वतय् च्वनेत वन। क्रमशः इपिं हिमाल पर्वतय् थ्यंसेलि अन निम्हं छथाय् फ्यतुनाः सल्लाह यात। छम्हस्यां धाल, पासा, झीसं अनित्य ज्ञान सीकाः तपस्या व्रतया निम्ति राज्य, श्री सम्पत्ति, धन दौलत, परिवार फुक्कं परित्याग याना वयाच्वना। आः थन झीपिं निम्हं छथाय् तुं च्वनेवं अप्रव्रजितपिं थें जूवनी। उकिं झीपिं निम्हं अलग अलग च्वनेगु याये माली, बरु झी निम्हं बाःछि छकः नापलायेगु याये। मेम्ह तपस्वीं थथे धाल, थथे नापलाना च्वनेगु नं याये मखु, छाय्‌धाःसा नापलानाः सम्बन्ध तया च्वतले नं माया प्यपुना च्वनी। उकिं नापलायेगु पलेसा छःपिन्सं छःपिं च्वनागु पर्वतय्, अले जिं जि च्वनागु पर्वतय् बाःछि छकः मि च्याकेगु याये। तर गुखुन्हु गुगु पर्वतय् मि सी, उखुन्हु उगु पर्वतय् च्वंम्ह मृत्यु जुल धकाः सीकेगु। इमिसं उगु खँयात ठिक्क ठहरय् यानाः निम्ह निखे च्वंवनीगु निर्णय यात। छुं दिन बिते जुयावंसेलि बेठदीपक तपस्वी मृत्यु जुयाः महेशक देवराज धाय्‌काः देवलोकय् जन्म काःवन। समय बाःछि पुलावन, तर उखे पर्वतय् मि मच्यात। अले अल्लकप तपस्वीं थःम्ह पासा अवश्य मृत्यु जुल जुइ धकाः मतिइ तल। थुखे बेठदीपक तपस्वी मृत्यु जुयावसेंलि थःत प्राप्त जूगु दिव्य सुख सम्पत्ति खनाः जिं थ्व छु याना वइगु पुण्यया प्रभावं प्राप्त जूगु जुइ धकाः बिचाः याना स्वत। थथे बिचाः याना स्वःगु बखतय् छेँनं पिहां वयाः तपस्या व्रत यानागु खँत फुक्कं छसिंनिसें लुमना वयाः अले थः गुम्ह पासा नापं पिहां वइगु खः, उम्ह पासात नापलायेगु मतिइ तयाः भेष हीकाः गन तपस्वी बिज्यानाच्वंगु खः, अन वयाः तपस्वीत वन्दना यानाः छकः फ्यतुत। तपस्वीं न्यन, आवुस, छ थन गनं वयागु? भेषधारीं धाल, भन्ते, जि लँजुवाः खः, तापाकंनिसें वयाच्वना। भन्ते, थन छलपोल जक ला कि मेपिं सुं दु? तपस्वीं धाल, आवुस, मेम्ह जिम्ह पासा छम्ह नं दु। भेषधारीं धाल, भन्ते, आः वसपोल गन बिज्यानाच्वन ले? तपस्वीं धाल, आवुस, वसपोल हुं व खनेदुगु पर्वतय् च्वना बिज्याःगु खः, तर वसपोलं बाःछि छकः मि च्याके माःगु, मि मच्याकू। उकिं वसपोल मन्त ला छु थें? भेषधारीं धाल, भन्ते, अथे जूसा वसपोल मन्त हे जुइमाः। तपस्वीं धाल, अथे हे जुइ आवुस, जिं नं अथे हे मतिइ तयाच्वना। भेषधारीं धाल, भन्ते, व जि हे खः। तपस्वीं धाल, आवुस, अले छ सिनाः गन जन्म जूवन ले? भेषधारीं धाल, भन्ते, जि देवलोकय् महेशक देवराज धाय्‌काः जन्म जूवना। थौं छकः थन छलपोलयात दर्शन याये धकाः वयाच्वना। भन्ते, थन छलपोलयात छुं तकलिफ जू ला? तपस्वीं धाल, जू आवुस, थन किसितय्‌सं आपालं हे हाय्‌काः दुःख कष्ट बियाच्वन। भेषधारीं धाल, भन्ते, किसितय्‌सं छु याः वइगु ले? तपस्वीं धाल, आवुस, किसितय्‌सं न्ह्यःने लाःथाय् खिच्वः फाना वनीगु, हानं बँ पुना तइथाय् वयाः तुतिं बँ स्यंकाः धू ब्वय्‌का वनीगु। अले इमिसं फोहोर याना वंगु व बँ स्यंका तःगु जक सुचुकुं सुचुकुं हे दिक्क जुया वइगु जुल। भेषधारीं धाल, भन्ते, छु इपिं वइगु छःपिन्त मयः ला? तपस्वीं धाल, मयः आवुस। भेषधारीं धाल, भन्ते, अथे खःसा गुकथं इपिं मवइगु खः, उकथं याये माल का हला धकाः धयाः तपस्वीत हाथीकान्त वीणा व हाथीकान्त मन्त्र बियाः मन्त्र ब्वनाः वीणाय् दुगु स्वपु तार थायेगु नं स्यनेकने यानाः धाल, भन्ते, आः थुगु मन्त्र ब्वनाः थुगु तार थात धाःसा किसित लिफः हे मस्वसे बिस्युं वनी। हानं थुगु मन्त्र ब्वनाः थुगु तार थात धाःसा किसित लिफः स्वस्वं बिस्युं वनी। हानं थुगु मन्त्र ब्वनाः थुगु तार थात धाःसा किसित इमिगु हे म्हय् गय्केत वइ। थुकिं छःपिन्त गुकथं माल उकथं यानाः बिज्याहुँ धकाः तपस्वीयात वन्दना यानाः देवराज थःगु भुवनय्सं तुं लिहां वन। तपस्वीं किसित फुक्कं बिस्युं वनीगु मन्त्र ब्वनाः उगु हे तार थानाः किसित फुक्क ख्यानाः छ्वत। उगु समय कोसम्बी परन्तप धइम्ह जुजुं राज्य यानाच्वंगु जुल। छन्हु जुजु गर्भिणीम्ह महारानी ब्वनाः प्रासादया च्वय् कःसिइ थाहां वनाः निभाः पानाच्वं वन। महारानी 1 लाख मूल्य वंगु राजकम्बलं न्ययाः हानं राजमुद्रिका अर्थात् अंगू न्ह्यानाः जुजुया लिक्क तुं फ्यतुनाच्वन। थ्व इलय् हे आकाश मार्गं ब्वया वयाच्वंम्ह हात्तीलिंग पंक्षी छम्हय्सिनं तापाकंनिसें ह्याउँक गां न्ययाच्वंम्ह महारानीयात खनाः थ्व निश्चय नं लापाँय् जुइ धइगु मतिइ तयाः आकाशं वेगं क्वहां वल। व पंक्षी क्वहां वःगु सः ताय्वं जुजु काचाक्क दनाः प्रासादया दुने सुत्त दुहां वन। महारानी छम्ह जक प्वाः झ्यातुगु व ग्याःगुलिं यानाः झत्त दनाः बिस्युं वने मफुगुलिं बँय् तुं भ्वसुनाच्वन। पंक्षी अन वयाः महारानीयात थःगु तुतिया पन्जां कताकाः आकाश मार्गं तुं ब्वया वन। व पंक्षीयाके न्याम्ह किसिया ति बल दु। उकिं वं महारानीयात थःत छिंगु थासय् च्वनाः नयेगु मतिइ तयाः अःपुक हे ब्वय्काः यंकल। थुकी महारानीं बिचाः यात, जिं थथें थः नं सी खनाः ग्यानाः काहालय् जुयाः हालाबी, तर मनूतय्गु सः ताय्वं न्ह्याथें जाःपिं जन्तुत नं ग्याइ। अले थ्व पंक्षीं नं जि हाःगु सः तायाः ग्यानाः जितः थनं तुं कुर्काः बिल धाःसा जि नं थः प्वाथय् च्वंम्ह मचा नं निम्हं थन हे सी। उकिं आः जि थन मग्यासे शान्तं च्वनाः थ्वं गन यंकल अन अन वनाच्वने। लिपा थ्वं जितः गन दिकाः नयेत सनी, उथाय् जिं थ्वयात ख्यानाः छ्वयेगु यत्न उपाय याये धकाः मतिइ तयाः थःगु विवेक बुद्धियात न्ह्यःने हयाः अप्रमादी जुयाः वनाच्वन। उखे हिमाल पर्वतय् तःमागु बरमा छमा दु। व पंक्षीं महारानीयात व हे बरमाय् यंकाः दिके यंकल। वं न्हापा नं मृगत हयाः नइगु थाय् थन हे जुयाच्वन। उकिं वं थौं नं थन च्वनाः हे नयेगु मतिइ तःगु जुयाच्वन। महारानीयात सिमाय् दिके धुनेवं वं थः वइगु लँ छकः लिफः स्वत। थथे थः वइगु लँ स्वयेगु पंक्षीपिनि जातिया स्वभाव जुयाच्वन। उथाय् महारानीं निपा ल्हाः पिकयाः हा हा धकाः लापा थानाबिल। व लापा थाःसः ताय्वं व पंक्षी ग्यानागिनाः अनं ब्वया वन। थुकी द्यः निभाः लुकुं बिया वयाच्वन। उखे महारानीयात प्रसव वेदना जुयावल। उबलय् उथाय् लाक्क अनं वः थनं वः मदय्क दिशा फुक्कं अन्धकार जुइक सुपाँचं त्वपुवल। उथाय् उम्ह महारानीयात राजकुमारी, भय कायेमाःगु मदु, ग्याये म्वाः सम्म धकाः भरोसा ब्यूवःपिं सुं मदु। सारा चच्छिं सिमा च्वय् तुं च्वनाः कचिमिखां तुं चा कतय् यात। क्रमशः अरुण उदय जुइगु समय जुयावसेंलि महारानीया बालक जन्म जुल। उथाय् मेघ ऋतु, पर्वत ऋतु, अरुण ऋतु, थ्व स्वंगू ऋतु चूलाःगु जुल। थ्व स्वंगू ऋतु चूलाःबलय् जन्म जूम्ह मचा जुयाः राजकुमारयात उदेन धकाः नां छुत। अन उथाय् सत्तिक तुं अल्लकप्प तपस्वीयागु आश्रम दुगु जुल। तपस्वी प्रकृति अनुसार वाफय् वइगु बखतय् चिकुइगु भयनं यानाः जंगलय् तापाक दुहां वनाः कन्द फलमूल काः मवंसे उगु हे वृक्षमूलय् वयाः पंक्षीतय्सं नयाः ल्यंकाः थकूगु ला क्वँय्सां माला हयाः नचुक छ्यानाः सुरुवा दय्काः त्वनीगु जुल। उकिं व थौं नं आहारया निंतिं उगु हे बरमाया तःलय् वःगु खः। अन वयाः उखें थुखें ला क्वँय् दइ ला धकाः माला सनाच्वंबलय् सिमा च्वय् मचा ख्वःसः तायाः सिमा च्वय् थस्वत। अले महारानीयात खनाः न्यन, छ सु? महारानीं धाल, जि मनू हे खः। तपस्वीं धाल, अले छ आकन गथे लाः वल? महारानीं धाल, आर्य, जितः हात्तीलिंग पंक्षीं ज्वनाः थन तये हल। तपस्वीं धाल, आः आमकन च्वय् छाय् च्वनाच्वनागु? वा, क्वय् क्वहां वा। महारानीं धाल, आर्य, जाति भयया कारणं यानाः जि क्वय् क्वहां वये ग्यानाच्वन। तपस्वीं न्यन, छाय्, छंगु जात छु? महारानीं धाल, आर्य, जि क्षेत्रिनी खः। तपस्वीं धाल, जि नं क्षेत्री हे खः। महारानीं धाल, आर्य, छि क्षेत्री खःसा क्षेत्री माया छकः कनादिसँ। तपस्वीं क्षेत्री माया कन। क्षेत्री माया न्यनालि महारानीं धाल, आर्य, जिके मचा दु, मचा छम्ह क्वकया बियादिसँ। तपस्वीं सिमाय् च्वय् थाहां वनाः मचा क्वकया बिल। अले महारानी नं तिजक सिमां क्वहां वल। अले तपस्वीं इमित थःगु आश्रमय् यंकाः भुजिं मदुगु कस्ति जाकि हयाः नके त्वंके यानाः बांलाक बिचाः यानातल। महारानी अन च्वच्वं छन्हु मतिइ लुयावल। जि थन वइगु लँ नं स्यूगु मखु, हानं लिहां वनीगु लँ नं स्यूगु मखु। थ्वसपोलयाके नं जिगु प्रति भतिचा हे विश्वास व माया दुगु मखुनि। कथं कालय् जिमित थनसं त्वःताः थ्वसपोल मेथाय् बिज्यात धाःसा अले मां व काय् निम्हं थन तुं अनाथ जुइकाः सिनावने माली। उकिं आः हे गुकथं यानाः जिल उकथं यानाः थ्वसपोलं त्वःताः मवनीगु यत्न उपाय याये माली धकाः स्त्री माया क्यनाः काम विषय फसय् यानाः तपस्वीयागु शील स्यंकाः निम्हं नापं बास यानाच्वन। छन्हु तपस्वी पिने पिहां वयाः नक्षत्र स्वःगु बखतय् परन्तप जुजु परलोक जुल धइगु सीकाः महारानीयात सःताः धाल, "भद्रे, थौं परन्तप जुजु मन्त।" महारानीं धाल, "आर्य, छिसं थ्व खँ गथे सिल?" तपस्वीं धाल, "महारानी, थ्व खँ जिं नक्षत्र स्वयाः सीकाच्वना।" परन्तप जुजु मृत्यु जूगु समाचार न्यनाः महारानी तसकं विलाप यानाः ख्वयाच्वन। तपस्वीं धाल, "भद्रे, छ छाय् ख्वयाच्वनागु?" महारानीं धाल, "आर्य, परन्तप जुजु जिमि स्वामी खः।" तपस्वीं धाल, "भद्रे, ख्वये मते, संसारय् जन्म जुल कि छन्हु सकलें सी माः, सदां सुं नं म्वाये मदु।" महारानीं धाल, "आर्य, अथे सिनावने मानि धकाः ला जिं नं स्यू।" तपस्वीं धाल, "अय्‌सा अले छ छाय् ख्वयाच्वनागु ले?" महारानीं धाल, "आर्य, थुम्ह राजकुमार यदि थौं अन दुगु जूसा राजछत्रं कुयाः निश्चय नं जुजु जुइ दइगु खः। आः थौं महान कुलयाम्ह राजकुमार नं थन वयाः वनवास जुयाच्वने माल। थुगु कारणं मनय् तसकं पीडा जुया वयाः ख्वयाच्वनागु जुल।" तपस्वीं धाल, "महारानी, म्वाःल ख्वये मते, मनय् धैर्य धारण यानाः शोक शान्त या। जिं आम्ह राजकुमारयात राज्य श्री सम्पत्ति प्राप्त जुइगु यत्न उपाय यानाबी।" थुलि धयाः राजकुमारयात सःताः हत्थिकन्त मन्त्र बियाः हत्थिकन्त वीणा थायेगु फुक्कं स्यनेकने यात। उगु बखतय् अन सिमा तःलय् द्वलंद्वः जंगली किसित वयाः मुनाच्वं वइगु जुयावल। तपस्वीं धाल, "राजकुमार, थन स्व। छ न्हापालाक वनाः हुँ व सिमाय् गयाच्वं हुँ। अले अन किसित वल धायेवं छं थुगु मन्त्र ब्वनाः थुगु तार थानाब्यु। थथे यायेवं किसित फुक्क लिफः हे मस्वसे बिस्युं वनी। हानं थुगु मन्त्र ब्वनाः थुगु तार थात धाःसा किसित लिफः स्वस्वं बिस्युं वनी। हानं थुगु मन्त्र ब्वनाः थुगु तार थात धाःसा किसित स्वँ चाःतुइक तुइकं छन्थाय् वयाच्वं वइ" धकाः धयाः हानं स्वन्यंक मन्त्रविद्याया परीक्षा नं याकल। जब मन्त्रविद्याया परीक्षा पूर्ण जुसेंलि अले तपस्वीं महारानीयात सःताः धाल, "भद्रे, आः छं थःम्ह काय्‌यात बिदा ब्यु। आः उम्ह राजकुमार वनाः राज्य सम्भालय् याः वनी।" महारानीं राजकुमारयात सःताः धाल, "कुमार, छ परन्तप जुजुया पुत्र खः। उकिं आः छ कोसम्बी वनाः सेनापतिपिनिगु नां कनाः थःगु राज्य प्राप्त यानाः काः हुँ। यदि इमिगु नां कनाः छन्त राज्य त्वःता मबिल धाःसा थ्व जुजुं न्यइगु रक्तकम्बल व राजमुद्रिका खः। थ्व क्यनाः जूसां विश्वास ब्याकाः राज्य प्राप्त या" धकाः रानीं अंगू व रक्तकम्बल निता राजकुमारयात बियाः बिदा बिल। अनं राजकुमारं तपस्वीथाय् वनाः न्यं वन, "आचार्य, आः जिं छु याये माल?" तपस्वीं धाल, "राजकुमार, आः छ वनाः उखुन्हुथाय् सिमा च्वय् थाहां वनाः थुगु मन्त्र ब्वनाः थुगु तार थानाब्यु। वीणायागु सः तायेवं मूलम्ह किसि छन्थाय् वइ, अले छं किसियागु सहायता कयाः छं थःगु राज्य श्री सम्पत्ति काः हुँ।" राजकुमारं अनंलि मांबौ निम्हय्‌सितं वन्दना यानाः बिदा कयाः तपस्वीया आज्ञा अनुसार सिमा च्वय् थाहां वनाः वीणा थानाबिल। वीणायागु शब्द तायेवं मूलम्ह किसि न्ह्यःने च्वं वल। राजकुमारं उम्ह किसि गयाः न्हाय्‌पं लिक्क वनाः, "जि कोसम्बी च्वंम्ह परन्तप जुजुया पुत्र खः। जितः जिमि अबुयागु राज्य श्री सम्पत्ति कयाब्यु" धकाः न्यंकल। किसिं राजकुमारयागु खँ न्यनाः द्वलंद्वः किसित मुं वइगु तालं हाला छ्वत। व किसि हाःगु सः न्यनाः तुरन्तमा हे द्वलंद्वः किसित जमा जू वल। अले उकी बुरापिं किसित दक्व लिहां हुँ धकाः धाल। बुरापिं दक्व लिहां वन। हानं मचा मचापिं किसित लिहां हुँ धकाः धाल। इपिं नं लिहां वन। अले बःबल्लाःपिं ल्याय्‌म्हपिं युद्ध यायेगु शक्ति दुपिं जक ब्वनाः कोसम्बी वनेत वल। इपिं क्रमशः पञ्चतर गामय् थ्यंकाः अन च्वनाः राजकुमारं अन च्वंपिं फुक्क मनूतय्‌त ल्हातय् कयाः नगरय् वनाः नगर चाःखेरं घेरा बियाः, "जि राज्यया निंतिं थन वयाच्वना, उकिं जितः राज्य त्वःताब्यु, कि त मखुसा युद्ध याः वा" धकाः पौ च्वया छ्वत। नगरवासीपिन्सं, "आः थथें जिमिसं राज्य नं बी मखुनि, हानं युद्ध नं याये मखुनि" धकाः लिसः बिल। राजकुमारं न्यन, "छाय्, छु कारणय्?" नगरवासीपिन्सं, "कारण थ्व कि जिमि प्वाथय् दुम्ह महारानीयात हस्तिलिङ्गी पंक्षीतय्‌सं ब्वय्‌काः यंकातःगु दु। उम्ह महारानी थौं तक सीगु वा म्वाःगु छुं खबर मदु। यदि वय्‌कः महारानी जीवित हे दनिगु समाचार गनं वल धाःसा छिपिं नाप जिपिं सकलें युद्ध यायेगु निंतिं तयार दु।" राजकुमारं, "अथे खः धइगु जूसा उम्ह महारानी जीवित हे दु। वय्‌कः महारानीया पुत्र जि हे खः। जितः सेनापतिपिनिगु नां कनाः परिचय बियाः राज्य श्री सम्पत्ति प्राप्त याः हुँ धकाः थन छ्वयाहःगु खः" धकाः सेनापतिपिनिगु नां कन। तर इपिं नगर रक्षकतय्‌सं राजकुमारयागु खँयात विश्वास मयाः। राजकुमारं, "यदि जिं थ्व धयाच्वनागु खँ छिमि पत्याः मजूसा थुगु वस्त्र व थुगु वस्तु स्व" धकाः राजकुमारं हानं रक्तकम्बल व राजमुद्रिका अर्थात् अंगू क्यन। नगर रक्षकतय्‌सं व कम्बल व अंगू खंसेंलि थ्व राजकुमार हे खः धकाः पूरा विश्वास यानाः अले हर्षपूर्वक राजकुमारयात स्वागत यानाः राजछत्रं कुइकाः राज्याभिषेक यात। उदयन उत्पत्ति जूगु खँ थनसं क्वचाल।